Joto no lamchak sa wo, hasaoh ni TV dei khe tini watoi phai ye, thok tok tok khe phai ye, nouhkhong rao, tei nouhkhong rao grong greng greng khe pamo nang nailai di. Bodei khe waiha pho tho phai ya khou. Raisa jiti paithaoh jora nang krung ye nai ye tong di. Aho, ada kata. Ka sorkar bo kre ba. Na bila ha ke ba ya. Achi tini bo ni nouh pamo le bikhe pa tha mi. Tho phaimo bai, ma bai bai, ta ta haste. Tho klái de. Eh, pa. Rem tho he amo jai khe klái tha mi. Ada le. Mai, amo. Yau se de, yau se de, bat. Tau kha o. Nang kha simon ni, nang achaimo ni, bodei khe tho phai ye. Nouh grang grang chihmo de nouh ha nang le. Apo, phai yo, phai khe soi ba. Phai khe tei ba. Ro trai phuh phai le phai yo, jai khe bo bini se double khe phai bo sa pho. Bro tau sa rao pa thoi kha bo sa pho. Abo se, o soi nouh ba. Abo le pa le pa ya. Ako soi pa tei pa ta rao le. Phai ya le pa o, pa pho. Arphuh bodei khe pa ya da khe. Hing khe abo ong paimo ni yakgu le te le bodei khe tho phai ya khe de wa ya pho. Je abo phai paimo ni. Ni para khe ma para? Ai para khe kau dari ya o. Nini mmung khe? Nobin Chandra. Ria? Iya. Khakcha. Bo khe taoh wo watoi phai ye, tho phai ye, watoi bai nouh wa bai khe phai ye, tei rao nouh rao pa pa pai thanng se ha. Atoi bo ni nouh le tho phai pa pai thanng de. Pa pai thanng no, o kroi kha nouh le. Bikhe ra khe no ne ha. Pa se pa, pa pai tha lekin. Bo muiso nouh le pa pa. Muiso nouh pho pa o. Kroi kha. Nai di he bo. Pa pa pai ha. Pa. Kroi kha. He bo ja, aro pa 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 ma su bo do. Pa pa paimo. Tini tho phai ye. Bor nai de. Pai se. Bai rao ya. Neha. Bor.